Kiambote, kiambote ku kanda dia ukulu dia Ne Kongo. Kiambote ku mpangi ama Nzwama kuna França, vo ku Lyon keninanga. Dersu Nzwama, kiambote kiaku. Kiambote ku mpangi ama Lureru. Pasha Lureru, kiambote ku mpangi ama Zimbabwe. Kiambote ku mpangi ama Rive Kono, Roi de Kimakuta. Kiambote ku mpangi ama Emiliano. Emiliano Lembuka, kiambote ku mpangi ama Tilope. Kiambote ku mpangi ama Kiamsito. E o awonso ke tutanga e nkumbu, a mpangi zama. Kiambote ku akulu. Kiambote ku mpangi ama Tabonta. Kuina ngeye, kiambote kiaku. Kiambote ku mpangi ama Maître Djibril, ma ivova unu otoma landa. Kiambote ku mano Jorge Sandi. Mpangi ama Vetokele Domingos. Nzoluvonda Leonardo. Mano Lukombo, kuna Pointe-Noire. Mbuta Mopita, mano Narciso. Miguel Narciso, mbuta ama. Nleke ama a yakala. Socrates Huta. Mpangi ama Nene Champion, Nene Nkanka Mabanga. E ndiona nleke wutuka yame, wutuka yandi. Maito bobo matokolo banga mpasi. Leki ama a yakala ya na ani kule mampasi na France. Petit de Bachot, Batermi. Mona Nkanka na Paris. Makubanga mpasi. Maître Djibril, Pasteur Tsimba, mpangi ama Shora, mano Masivi, mpangi ama a nkento Bibiche, mama Mimi Chamindele, mpangi ama a nkento, ma Nzambi kwetela yo tama. Mama Ema Disengomoka, ngudi eto, kiambote kiaku. Tate mono, mbona ditumu kito mono bo itilumuka kansi. Lulemvuka. Mpangi ama Nsunda Tezu. Kuna Estados Unidos. Batalinga itelele, isekisa. Batalinga itelele. Kama ntambu. Wai twatilu, ite di twaditu, mukuna banzi ngina. Mukuna banzi ngina nkaka ama a yakala. Fwete mona vo mbuta kemena. Telamene vo kiti. Mudia kena nge kazu. Fwete mona vo tandu kieto. Mu kukamba kenanga nkaka ama a nkento. Fwete mu seva keninanga. Muna kio kiti ke bonga. Wau nkaka ama kakala muna kio kiti ke sekama. Wau kawidi kono no telamene. Nkaka ama a nkento, ntela kena, kitoko kiani, mu seva kena. Mono kikonga ndio dia muludi. Ndio i nkaka ama a nkento. Mpangi ama a nkento, utuka ku zulu ubwa va ntoto, katoloka ko. Lumbu kio na koko dikaka, kiambote kiaku. A mpangi zama, luziwula e matu. Mambu ivovele unu. Mpangi ama José Wanduka. E ngeye mamengi ngina mama kukamba kansi, ma ivovele unu landa. Nge mpangi ama Wanduka, José Wanduka. Otoma landa. Mano Mfula, Douglas mbuta ama. Olanda ma ivovele unu. Ampangi zama. Namona vo mbuta uninanga, vo mwana uninanga, vo mwana Ne Kongo uninanga. Oziula e matu ma ivova unu. Nzeye vo, mukwena vova luninanga vo, e Toyo Ne Kongo kuna ntinga kakala, bwidi, andidi ku nkosi vo wei. E Toyo Ne Kongo wa moyo keninanga. I dina lukumbona vo, eno luvova mo kena kakubadidi ko. Mona nakubadidi. I dina lumonanga, mono ivangilanga e video. Mpasi vo lumbona, tuzaziana mavimpi. Mu kumbona luninanga, luzeye vo e Toyo Ne Kongo wa moyo keninanga. Kabasukidi mu ntambu ko. Lulemvuka. Yayi lumbu kiozi. Navaika na wendi ku salu, ntangu kote ku nzo, uziswama e kuma kiozi. Ndikala ku mbazi, nana tuinanga vo, e nzo tuya ininanga kansi, fwete mona kaka vo ntangu isowele. Ampangi zama, tumona video, antwikila e video vo, eno kalutwa zaya ko vo, Reino do Congo fwidi. Oh, e Reino do Congo. E rei, vo, rei do Reino do Congo fwidi. E mono nzeye vo, e luyalu kazola ko vo avova e diambu dia Reino do Congo. E rei mpe, nana keninanga vo, kuna Mbanza Kongo kwani keninanga. Yandi kavava kimfumu ko vo, kakala mfumu ngolo kuma, e ntoto, yani vwidi ntoto. Kansi mindele avavangi nkele, abakidi nkele, avene ko mutu tuka ku Katanga, vo tukidi kuna Cabo Verde kayala esi vata. E tuna tu nikuna kaka vo, atuvonda vo, anka kutu ava kuavonda. Kansi, e mono nzevo, rei do Reino do Congo nakafwa, e kwaku nsangu lwake ilwa. Kansi, e ndiona fwidi, kakala pe solai. Oh. E wau nge rei uninanga, wele kota e salu kia kisolai. E kiokio salu, salu kiaku, nge vwidi kiokio, nge fwete kala mfumu wau, wele kota, wau ntangu wele kota salu kia kisolai. Nani nga kala nwani na ngeye? E dio diambu di sivi e mona kansi. Sisidi kuna moko ma eno, eno luvita, lupanikila e mfutu. Lumbu kinkaka, yevangi video vo, akukamba vo mbuta muntu e, kwaku Makela, tuke Ntayi koko, ti ku Makela kuna Kibokolo, Nsoso mwakulu koko. Nalwaki koko, fwete kwaka vo, Lingala, e Lingala, Lingala, e Lingala. Oh. E dio, zozo ndambu, ka Kinshasa ko vo, ndambu za Kinshasa. Vata dieto. E dio diambu di Lingala, kwe ditwa tuka? Mukuna muntu nanga vo, muna mavata meto, masole meto, fwete mona vo, kanda dinkaka. Kina kuti visi ko vo sina, kuna vata dieto kansi, une ntoto ane. E mono, kamba ikulu kamba vo, e mwana eno nkento, nakasomba kati, kanda dinkaka, kenda. Ka eno kulunsongele, eno vo, wenda kukusonge mwana. Kansi e ngeye se vo ngudi, kalusongi mwana ko, kukasopela. Yeka yandi mosi kakisolela. Kalunata, kenda kulusonga, kukasolele yandi. Kulunata, ikulu lukunsise yeno. Kele kulusonge yandi, e mwana luwuta yeno. Kansi e mwana eno yakala, e ndio mwana nketo katwa zola, se kiza kulusonga. Kosonga nani? Kasonga kanda dia, e diandi. E lumbu akwiza yandi akunata, kuna kanda dieno. Ntangu lukusopa eno, sidi kuna kanda e dieno. E mwana eno nketo nalunata kuna kalusonga. Ntangu akusopa koko, sidi kuna diodio kanda. E wau eno, mukuna bakiluninanga vo ntoto, luvene ntoto kunzenza vo, ye, ano, yeka kwani yandi, mwanetu nga kasopa. E ndiona se ye ngudi twakutukamba vo, yeka kakala e mwanetu, kakala kwaku, azingila kwaku. Mwanetu nga kasopa. Malutwa vanga, divanga nkwa ngangu vo, divanga nge e zowa. Eno lumona vo, walutwa vanga e mambu koko, e kwaku Mputu, e mambu kamalwaka ko. E matwavanga ma kuna Mbanza Kongo, kuna province du Zaire, e kwaku ilweke. Velho Makuta Kondo, nge vovanga. Vaikanga mona vo, e ntangu zankaka mpangi aku kutu, mpangi aku kutu ngeye, untekele. Ambondo kome mpela. Ntangu zankaka, vaikanga. Mukuna vovele uninange mambu matadidi kanda, vo mambu ma province ze ana ne Kongo. Kansi diadi diambu, dikwenda teke ntoto kuna Mbanza Kongo. E nge kuvovele dio ko. Wau nge Velho Makuta Kondo, nge diaka veni nzimbu, o ka nge nwa vo, mo mambu zemo kansi kuzole mo vova ko. Tuwidi e nsangu kuna province du Zaire, kuna mavata meto, e mase meto, e zingudi zeto, mukwenda teki enange ntoto, ye luvila. E musi Kinshasa, nakalwaka, nakamvanike 15000 dollars. Vili kunkamba e luvila lwandi. Vili kumvanike e mazina ze mase, ye zikaki, ye atekelo. Mpasi vo, e wantu abaki mpwasila, ina vangi e minkanda. Akituka e singolo. E atu lutwa kotesa. Mbeni lutwa kotese kukanda. E kume mono akukamba. Kuna ana ne Kongo, avwa kotese zimbeni ayengi, anate kindoki muna makanda meto. Luvwa sumba eno muna yoyo tandu kieno muna kizeko. Lukala ye fu, dikwenda sumbi atu ze ngani. Lunata kuna makanda meto. Ankaka luvwa sumba eno, anata kindoki kiau muna makanda meto. E wantu luvwa sumba eno. Nakalaka fumu vo, yeka nge nawuti e wana, mpasi vo tuvonda diodi e kuna. Vo eno lumona kaka vo eno luwanukine ngangu, kansi konso kanda akiwanukine ngangu zau. Yeka ilukamba. Tuninanga ye Pastor Kamalandwa koko, e muntu Nluba. E nkento kasumba, kasopa yandi, Nluba, e nkento katuka yandi ku Kinshasa, kandati ku Zombo, Nluba. E lumbu ki unu tuvwende Pastor Kamalandwa, nkanda kenanga miau mie luyalu mie Zombo, e nkento angolano. Wau mukivula nginanga kuna Zombo, e miomio nsiku, mie lomba nacionalidade. Kuna Zombo, e miomio nsiku, lukatula mio. Vo katula miomio nsiku ko, e ndiona Kamalandwa vo vange e nkanda mie luvunu, wau musingolo. Kidiambu ditwa konda vo, kalutwa kunkangila kuvo kakangama. E muntu nakavanga nkanda mi luvunu muna vata dieno, e ndiona muntu ka mbeni ko. Eno lutwa yuvula, eno luvita. Eno lumona avo yani zowa keninanga. Makatwa vanga, mavanganga zowa, mavanga nkwanga, nkwanganga. Muna vata dieno, vengi nkanda mieno, kitukidi musi vata. Lubakidi pi masola ye kimfumu, lumbene pe nzimbu katungi nzo Nzambi yenene. Muna vata dieno. Esi Kinshasa atwa kunge koko. Kalutwa kowa ko. Atwa dila pepe mwini. Mukwa zenga inange ntu, ye malu, ye moko. Ankaka afidi kwa ziwule e vumu. Afidi kwa sisi ku nzila. Mu mona luninanga vo kalutwa mona ko. O watu twa vange mo mambu, esi vata, esi Kinshasa, esi Kongo, vo ko nkaka nga tuka, o watu nga avanike, ava kamba luvila, ava vanike ya ntoto. E unu, afidi kwa balukila. Afidi kwa vilukela vo, ava kwa ziona e ntoto. Momo i mambu lutwa vanga kuna província do Zaire, kuna Mbanza Kongo, tuka Noki, Soyo, Kuimba, kizeye ko vo kwei. Kiadi e nkenda. Ika ilukamba vo lokolo nzimbu lutwa landa. Ambuta ve ukala e nzimbu, ukala e kanda, ukala e atu. Nakala e nzimbu, nakonda e atu, e nzimbu zaku kazena mfunu ko. E nzimbu zaku se zefuta. Zekonda e atu adie zozo nzimbu. E dina lumona vo, ukala e nzimbu kondele atu lumbu fwa. E zozo nianzi zikwiza kudila. E nianzi pe, akonda kuwa we ngolo zenate mutu. Nanga vo atu ankaka akala vo vavwisi mbundu. Eza kunata. Kansi yani nianzi, dila, dila ya. Kasola kwandi ko wange fwidi mbona wodi uninanga. Ko nianzi iluku. Kezi ko. Oh, ampangi zama. Navanika 15000 dólar, fwidi kunkamba e luvila lwaku, e vata diaku. Ukitekele vo kukitekele ko? Tekele kanda diaku. Tekele vata dietu. Tekele ntoto etu. Etu tuvwidi Zombo, e Zombo vata dietu. Ambuta vo mwana nkosi, i nkosi. Ntekelo nkosi, i nkosi. Tumvulu nkosi, i nkosi. Kakamba uyakala vo, ekemena, kulusala ko, kuna tuku Kongo. Kamukala zowa ko. Kamutuka pe mazowa ko. Mono ikele banzila vo makakele kukamba, i makele. Muna lumbu kia unu, mu mona tuinange makata kuna Zombo vo, kuna Mbanza, kuna província do Zaire. Ndapu be Zombo, nsongele vo, ana ne Kongo, itokulu. Mo mambu lutwa vanga koko, ka mavanganga muntu winange ndwenga ko vo winange ntona. Mavanganga muntu winanga vo okonde ngindu. Ndiona tubokelanga vo kata. Kitokulu finga ko. Kansi mavanga meno, mavanga mambi. Namona vo nzimbu vwidi mfunu, e kuma kiki baika ko, wenda kuna vata diani yani, wenda zingile koko? Kansi avanike 15000 dólar, fwidi kunkamba luvila lwaku, vata diaku, kanda diaku. Mu kwenda kotisa luinange zimbeni muna makanda meno. Kuma ki nzimbu. Ampangi zame, eno lubanzila vo mundele nkundi enu. E mundele ka nkundi enu ko. E mundele mbeni. E mundele nakasola kuna vata dieno, nakavanika e kimfumu kwa muntu mosi. Bakidi e nkele, vutu kumpanika. Unkembe, muzeye vo kena nkele ko, kena nkele ko. Namona kaka vo babalikidi muntu kingandi, ngandi, ndiona muntu vo, ovonda. Obangi masola ayo ba ovaikisa. Nge winanga e nkele, au kena nkele ko, mikunwanisa. Nana kokola kwa ko, kadi kwa kuye wonga ko. Awu tukukamba mambo, umbonda, nakasika ki umbonda. Olo, nge winanga e kifu, e kifu. Kansi eno vo, e kimfumu pu kitsengo. Eno. Kia bange yau. Nge winanga e fu. Winanga e nkele mu moko. Oh. Ewa nge mfumu winanga. Abakidi ake nkele abeni. Kakukamba ko vo, etu tutwa kwiza kuna vata diaku, tuza kugiya e nzimbu. Tutoma. Kansi abeni nkele. Ovonda kanda diaku. Uwata akuzike ngeye. Au fwete vonda kala e wonga. Diambu di kiadi e kenda. Kiadi e kenda. I dina tumona vo tulubambula e mbundu. E kimfumu lumona vo e kimfumu pu kitsengo. Yala tu, tumbuka. E kimfumu. Eno lutuka na vilakani vo kimfumu inanga kiau tamona vo. Nani kovola. Kadiuka. Kansi nana kundia. E kimfumu si bakala e lumbu. Yaluki ngeye. E kiokio lumbu. Atu baba. E mono longi badi kanga lumbu kie. Kamba kio lukambanga vo na lumbokela, e mono tambulele. Kansi na lupapa ka lukumbona ko. Luzingu. Mwana vo bi ngininanga. Vo kivovele ko vo, kika ze yandi. Ka lulandi ko fuki ane yandi. Kuna lombololi kaka. Kuna lombololi kaka. Ka diambu ko. Kansi, e mono na paika, diambu ngizi dia dikamba. Na ngininanga e kunda, ya ilumbu pe, salu kiama, atsowele zitangu. I dina lutamona vo, wau ni Toyo Ne Kongo, andidi kufinda vo we. E Toyo Ne Kongo, yandi kuzuluka kikangalilanga ko. Na katali kundima, mumona kenina. Wa, eka ikulumuka. Ngizidi e tinu, ngiza kambeka mambwene mo, e mono. E unu, akukamba vo, Toyo Ne Kongo ngeye, katutwa zadi aka vo. Kuna ntinga leka, osotoka. Wele bwa muna moko ma nzamba, vo muna moko ma e makosi. Vo muna moko ma mfumu ne nengo. Wabwidi kuna moko mau, kudiuka kudi, diukidi nge muntu. I dina vo Toyo Ne Kongo, kena diaka e ndinga kudi bo dibobela kaka mu nkento. Tutukibwa kinengo muka kwe kwenda, kuna yana. Tutukibwa kinengo muka kwe kwenda. Tutukibwa kinengo muka kwe kwenda, kuna yana ngo. Tutukibwa kinengo muka kwe kwenda. E mono mwana nkosi ngininanga. Kisowa diaka bulu kinkaka ko. Nalundati ne tsaki, mono kidia e tsaki ko. E mono nkosi ngininanga. Kaluvangi ko luvilakana e sina kieno, kwe ngalutu, ngalutu keno. Diambu die putu. Kiadi e kenda. Kuna Mbanza Kongo, province du Zaire. Mu kuna kotisi yeni nanga, atu atuka vo Nluba, vo Nswahili, vo kanda dia nkaka. Akotesa mpasi vo alwaka kuna Luanda, bakidi 15000. E ndiona muntu nakazingila, wizi butuka. Wizi sombe e ntoto vo, e nge tata. Mwana kwe nkento nga nguta yani. E wau nge muntu, utidi e mwana mo nkento. Ke kuma ko twazola kunatina ko kuna vata diaku. Nge mwene kaka vo uza zingila e nkento kuna vata dieto. E wau ano tu nga tusompa kuna Kinshasa, tuvwa kwa nata e ku Zombo. Ampangi zame, kina ma mengi diaka ko ma kulukamba. E dia dilongi ku mbundu dituka. E longi twavaniki e unu. Ma i twavovela ambuta akumbokelanga vo nleke e dia diambu, kani vovela dio ko. Mano Jorge Sandi, mpangi ame nkento, zingilanga kuna França. Mama, kizeye ko vo uvilakene, Teresa, Tezo. Kizeye ko vo uvilakene, kansi nzeye vo kivilakene ko. Nana ngininanga ye nkumbu zazingi muna ntu ame. E ndio mpangi ame nkento. Uninanga ye mpangi ame uyakala zingilanga kuna Estados Unidos. Uninanga ye zina die mpangi ame uyakala, Nsunda Tezo. Ye mama Arlette Disengumuka, ye mama Emma Disengumuka. E wau yani nleke ani nkento winanga, mama, lemvo kaka Teresa Tezo ko, Arlette Tezo. Mama, kimbote kiaku, ye mone kiese. Ntangu umbokele to mokena kio kilumbu. E kanda, i una zingila. Ikukamba vo ambuta vo, mokena kakubadidi ko. Kansi monana kubadidi. Kaluvilakani ko. E mindele, vidi kutuvangila zi telefone. Kuna vata nga tutuka, fwete mona vo vengi lumbu, muna nsuka vo mu salu ninanga, sidi luta kuna nzo mpangi aku nkento, mpangi aku yakala vo, lutomene sikama. Yuvwidi mavimpi. Mwene mpe mpangi ame mbote kenina. E kwaku Mputu luzingu lwankaka luninanga. E mpangi ava kunzenge malu, e nge nambokela vo, naza malamu, naza bien. Lobi kutu nabimaki, e kuna nzo ani kulwakanga ko. Avwa kutuvanike telefone mindele vo, nakala ye telefone, obaka uziula. Obokila, mu mona winanga e mpangi aku. Na umvanike mbote vo, mpangi tomene sikama, i ku nzo vo mavimpi nkento yana vo mavimpi tuninanga. Wa nge mpangi ame, kitombo na moko ko. Zazi i moko zame. Wa malu kimwene mo ko. E mpangi, zazi i malu zama. Mu mona wina, zevo mpangi mavimpi kenina. Kuzolele ko vo lubatakana. Mpangi mu telefone lubokaninanga, lumbu kwenda kuna nzo ani vo e mpangi, ava kunkatula e malu mamole, e koko kumosi. E dio dinga disala, e koko kusimbanga e telefone, vo naza malamu. E kiokio lumbu, ntangu mona vo, e malu mamole, ava kunzenge malu, ye koko kumosi, fwete kumona vo nge muntu, bwidi. E mbala vazenge malu ye moko, si disala. Nge muntu nga okala ombote. Nge muntu nga kala ombote. Nge muntu vitakene. Fwidi nge muntu. I dina, ye mona vo. Nana ngininanga vo vwidi toloka mu diambu dia salu. Kansi, lufwete vingilanga e zi video kia lumingu. Mu kuna nwani ngininanga, ivutuka muna ntangwa ama yatama. E Mfumu Nzambi na kasadisa, se avutula vo kamvutwele ko. Konso ku lumingu, se vanga, kidia mibanga, kansi kani video zitatu vo ziya, zekota. Mpasi vo ngina vanike longi. Kina ma mengi ko e mbuta ama, ikukamba vo se vanga maokulu, kani nsamu fioti ulwaka. Nana vo mono muntu mvwidi toloka diambu dia salu i kiozi ku mbazi. Kansi nzevo e nsamu ama ulweke. Lukota kuna YouTube. Lusonika ANA espaço NE espaço Kongo. KONGO. Yeah, Ana ne Kongo. I kanali vo, inanga vo, kanali Ana ne Kongo ku Londres. Lumona vo, toyi ne Kongo vaikidi, nete nsamu, makamona kuna finda, wizi kambeka e kanda. Diodio, i longi vo mambu ngakala mau, makamba e kanda. E nzevo, e nsamu ulweke, dikili kupanga e mpasi. E mbazi diaka ntangu zankaka, se lumona zankaka. Mpimpa mbote ku kanda diaukulu, se mfoko, lutoma sala. Kienga kia tuya, José Wanduka, mpimpa mbote, toma sala. Tchau, tchau.